Bikin konten. Nah, ini. Onyot. Jadi pas wong lagi bekenoan itu, ya, kau bikin Ah, ada bekenoan. Bang, panci pijet. Tapi ada bekenoan. Oh, iya, iya. Hati manusia yang ada bekenoan. Aduh, aduh. Aduh, aduh, ya. Aduh, aduh. Cak mana tuh, Bang? Dia ni nyobai galo, segala bentuk seni. Dia juga pelukis. Iya, pelukis. Pelukis, ya. Dia pelukis. Keren. Sama dia Wing Chun. Iya, Wing Chun juga. Wing Chun. Saya macam-macam ini, Mas. Weh, perunggu. Apa? Masuk JTV, ada. Cari be di JTV. Apa dia Wing Chun? Tidak serius, perunggu. Berarti kau kenal dengan Okan Gembul? Baru ngomong aku. Selamat datang di Payo Becerito. Episode kali ini memang agak beda, agak spesial. Kita undang yang sering lewat di TikTok, yang sering FYP, yang sering buat kita tuh mikir lagi, "Oh, ternyata ini salah satu dari aktivitas-aktivitas wong Palembang." Wah, ini mereka menyebut dirinya adalah Presiden Onyot Palembang. Tepuk tangannya meriah untuk Miga Erse dan Widipedia. Keren. Lah sukses nian lo diundang podcast tu. Ini satu pencapaian. Satu pencapaian kan. Oke, pertanyaan pertama. Cak mana, deket dak tempat kami? Jauh, Bang, jauh. Lumayan sih, ya. Kami montung di jalan. Mateng sih lebih tepatnya. Mateng, ya. Itu bakal di episode dari hari ini sampai ke depan bakal aku tanya ke bintang tamu. Oh. Cak mana, deket dak tempat kami? Tapi setelah datang sini, cak mana reaksi kalian lihat kantor kami yang sangat keren? Wow, Bang. Wow, eh? Lebih ke wow. Wow, ya, keren, ya? Lebih proper, oke. Sangat, sangat proper. Ih, sangat proper, ya? Proper, Bang. Oke, mungkin itu bae, kawan-kawan. Bos, jangan dong. Hah? Jangan lah, cepet nian. Oh, iya, iya. Harus panjang, ya? Harus ada. Oke, jadi ini ada Miga dengan Widi, ya. Jadi kalau misalkan di TikTok akunnya namanya adalah Ilusi Mati, bener, ya? Ilusi Mati. Ilusi Mati sama Widipedia 08. Katanya kios kaki. Kios itu yang TikTok, ya? Heeh. TikTok diganti, sudah ganti nama. Ngapa ganti nama, Wid? Ganti nama terus, karena ada yang nak digaweke gitu. Ada nak digaweke. Oh, iya, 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 ada tema baru, Bang. Oh. Kemarin kan emang aku jual kaos kaki kan. Heeh, namanya kios kaki. Tapi karena susahnya affiliate. Iya, iya. Sudahlah, dak usah jual-jualan di TikTok lah. Capek. Iya, iya, iya. Eh, tapi sebelumnya Onyot ini kalian bikin konten pertama kali duluan kalian atau memang di FYP lah sudah ada ini duluan? Istilah-istilah onyot-onyot aja itu. Kalau yang istilah onyot tuh lah banyak, Bang, make. Lah banyak. Beberapa wong lah untuk ngangkat onyot tuh. Apa onyot tuh sebenarnya? Nah, onyot tuh sebenarnya kalau ku denger-denger ya, dia tuh budak-budak yang tanggung, yang gak joget-joget itu. Oh. Yang masuk-masuk ke dugem-dugem itu. Oh, itu onyot. Onyot tuh evolusi dari jola-jola itu. Iya. Oh, dulu budak jola-jola. Jola-jola. Oh, sekarang mereka makanya di konten kalian tuh seluruhnya dibahas ya, kayak misalnya kayak berpenampilan, iya, jogetan. Jogetan. Oh, iya. Tapi kan biasanya kan lebih ke yang hal negatif yang lebih dalam lagi. Tapi kan kalau misalkan apa, Cak, misal apa, Cak? Make barang-barang tidak senonoh gitu. Iya, oh. Kalau misalkan ku bahas kan pasti kena ban di TikTok. Iya, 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 iya. Yang lain. Oh, jadi itu onyot. Masih ingat dak video pertama kali? Lah sudah duet dengan Widi? Yang pertama dengan dia memang. Bahas apa tuh yang pertama tuh? Ini open recruitment kan? Open recruitment. Kak Cik, aku nak masuk onyot, Kak Cik, gitu. Ah. Oh. Dari situ, apa, video tuh tiba, lumayan ya, naik juga kan. Iya. Heeh. Terus dari situ kami oprek, siapa nak ikut? Ayo, komen. Di episode 5 tapi itu tuh. Oh, berarti Widi, Widi, Widi terus sampai empat? Iyo. Terus yang kelima baru ngajak-ngajak wong? Oh. Karena cak banyak. Ngapa kau terpikir cak itu, Ga? Bikin konten-konten cak itu, Ga? Ketrigger bikin konten itu, konten onyot. Kau kan awalnya kan kayak yang kalau kau sematkan di Instagram tuh kan yang di pinggir jalan nih, yang di lampu merah. Iyo. Konten kau kan. Nah, ngapa kayak sekarang kan kalau sekarang berkonsep dan terus itu terus? Karena dapat momennya, Bang, dapat momen, oh, karakter yang ku buat tuh dapat langsung naik. Apa namanya? Cengkong belut. Cengkong belut. Kalau Widi? Jangkung ngepot. Jangkung ngepot. Langsung, nah, itu tuh langsung naik di Instagram gitu. Awal itu 150.000 langsung naik. Nah, di TikTok tuh di episode 7 baru naik. Oh, di TikTok sebenarnya awal-awalnya belum? Belum. Nah, tujuan aku tuh ngebuat video itu tuh karena untuk follower be, Bang, naik di Instagram. Follower aku di IG itu kan masih jujur nian, Kak. Sumpah, Kak. 7.000 tuh. Iya. Agak kecewa orang yang dengar, Kak. Iya, tapi naik sampai cak 10 lewat sudah cak tu. Oh. Tapi tetap berkarya aku tuh. Sekarang sudah lewat? Belum, Bang, masih jauh. Yang di Instagram? IG masih 7.000. Instagram bentar lagi, Kak. 7.300 baru. Nah, jadi sekalian juga cerita ya, kawan-kawan ya. Ini yang aku dengar ya, nggak tahu ini bener atau tidak. Jadi kalau di Instagram itu, kita tuh harus dibuatnya lebih ekstra untuk nyari followers. Di TikTok lebih mudah. Oh. Di TikTok lebih mudah. Kalau kita udah kena slow-nya, misalkan kayak ada lima kali video FYP yang berturut-turut, yang memorable, itu cepat naik langsung. Di TikTok itu ya? Iya. Boom itu, boom following itu. Banyak yang nge-follow. Nah, kalau di Instagram, tidak cak dulu lagi. Sekarang lah sudah aneh-aneh, random-random. Iya, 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 iya. Terkadang ada buat di sekarang yang lagi booming di Reels itu kan yang sound-sound sama tulisan. Iya. Ya kan? Yang kayak telok gulung. Itu kan paling gampang dibikin kan. Paling gampang ni dan banyak sudah kan. Iya. Jadi kayak itu. Jadi kalau TikTok sekarang berapa followers? Nah, 19,2 sekarang nih. Wis, nggak dari? Dari 13 ribu. Wis, nah berarti udah banyak dong 13 ribu. Karena momen aku tuh waktu nge-stitch Iben yang paling banyak, 13,9 juta views. Cak mana tuh videonya? Stitch Iben tuh yang waktu dia ngegarap motor, ya? Motor kalau nggak salah. Nah, waktu itu waktu aku lagi gawe di Sulawesi, tambang di situ. Ah, bisa nih aku cek nge-stitch ini. Kori eh. Aku tuh baru nyoba formula stitch kan. Aku stitch dah, aku edit, aku edit, aku edit. Eh, naik. Yang cak mana sih videonya? Kau jelasin, Be? Cak mana? Jadi Iben tuh ngomong. Iya, dia tuh. Kalau video aslinya. Dia tuh ngomong kalau misalkan memang ada motor yang nak dimodif, bakal aku modif, uji dia. Nak sampai ke daerah mana pun bakal ku jemput motor itu. Oh, dan kau muncul kelar motor? Iya, motor, ada motor kawan di situ yang paling hancur-hancur, cuman masih hidup ini, Bang. Cak motor yang kita nak ke kebun karet itu, nah. Iya, Bang. Ada kan? Tahu, tahu yang rem bae tidak katik lagi itu. Iya, tapi masih jalan. Nah, itulah yang dipakai. Iya, itulah yang akhirnya naik lah itu. Iya. Nah, itu bom following-nya kau ingat gak berapa nambahnya? Banyak tuh, Bang, hampir 8 ribu, 9 ribuan. Dari 2 ribu gitu, follower berapa, 2 ribu. Itu TikTok. Nah, tambah penjilat, yang penjilat sikok itu. Penjilat itu siapa? Yang onyot-onyot juga, yang buat onyot di Palembang. Iya, ada yang dak seneng kau dengan budak-budak yang TikTok juga buat onyot. Bukan, itu lamo, sikok juga. Siapa sih? Mention bae. Tidak, video lamo. Oh, itu lamo, Bang. Ada konten kreator juga yang ndak kau senengi onyot-onyot. Tidak, Bang. Seneng kalau konten. Seneng galo, yakin? Kita kan akrab. Kita kan ini. Sama-sama tumbuh. Oh iya, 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 benar-benar. Tidak ada persaingan-persaingan ya. Sehatnya no gitu. Iya, iya, iya. Palembang ini. Solid, solid Palembang. Tapi kalau aku lihat ya, sebenarnya onyot ini sesuatu hal yang sangat-sangat fresh ya. Maksudnya kan biasanya kan cuma jogetan, tapi kan sekarang ada polanya kan. Dan kawan-kawan, asal kawan-kawan tahu, mereka ini bikin video pernah ketemu aku di BKB. Iya. Si Widi cerita, kok kau bawa tas, aku bilang kan. Dia nih, Pak, kalau buat konten pakai kamera DSLR. Iya. Wow. Seniat itu loh. Maksud aku, ngapa ndak pakai HP yang praktis? Tuh naik selesai bikin konten gitu. Ngapa, Miga? Jago value, Bang. Oh, anjay, cak kehebatan. Tapi konsisten dari video pertama pakai kamera terus. Kalau kemarin pakai iPhone, Bang. Dia ni no nyuruh ngeluarin, ngeluarin, jadi ku pakai, keluarin jadi. Tapi harus, maksudnya kualitasnya lebih bagus gitu ya. Nah, iya. Sebenarnya aku tuh paling seneng pakai iPhone, wis sudah aja terus. Sebenarnya kalau iPhone di iPhone 12, tapi kami milih pakai iPhone. Berapa iPhone? Kok iPhone berapa sih? Berapa? iPhone 8, Bang. iPhone 8. Wajar kataku. Salah. Sudah, bener. Bener lah ini saran. Bener kan? Pakai bae kamera nganggur tuh di rumah. Iya. Aku Android. Betul. Lah, ya, pasti pecah dong. Pasti pecah, mana aku kalau ngerekam tremor kan. Iya. Tuh udahlah. Dari yang stabil. Jadi kau saran lah pakai kamera. Udah kamera. Kau pakai kamera apa yang ngetek itu? Sekarang pakai Lumix aku. Lumix. Lumix? Iya. Bagus lah, masih. Kayak Lumix masih sih, oke lah. Kalau untuk video masih lah lumayan. Masih bagus lah. Oh, jadi makanya. Nah, episode berapa berganti tools itu? Di yang pertama yang ketika konten onyet itu kami gas, ya sudah ganti kami. Oh, oke, oke, oke. Dan adalah konten ketujuh di TikTok baru naik. Iya, kalau yang itu yang jadi kawan-kawan seluruh itu butuh proses, ya dak? Kalau misalkan baru sekali bikin konten terus viral, itu namanya tidak sengaja. Cuma kalau sudah terkonsep, ibarat kata kita nanam jagung lah, ya dak, Wid? Iya, iya, iya. Nanam jagung, tiba-tiba kita tidak tahu ternyata itu lagi musim hujan. Woi, lah ngerasa hebat. Besoknya nanam lagi, Wid. Ternyata musim panas kan, ndak pas kan. Ndak pas. Jadi berarti kau lah berbagai macam pola ya pernah kau lakukan di TikTok. Sudah banyak, Bang, sangat banyak. Apa bae, apa bae? Sharing ke kawan-kawan. Dari nge-stitch, nge-stitch, cover lagu tuh. Terus main sketsa pendek yang video-video cak Vine dulu. Oke. Ku pakai lagi di pola. Kau main ke lagi. Main ke lagi yang berapa detik cuman. Ndak dapat lagi. Sampai aku dapet tuh yang waktu nge-stitch itu polanya. Awal itu. Barulah ngebom. Iya, Bang, 13. Terus hilang ndak, sempat hilang ndak? Kau nge-post video lagi, turun ndak? Iya, turun, karena beda. Begawe aku situ tuh, Bang. Jadi sebulan sekali nah aku cuma bikin video. Iya, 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 iya. Dak katik waktu nah. Iya, iya. Nah, dari sebulan sekali itu naik di situ. Berarti kau ni samo cak Tito M Nur ya? Nyubo, nyubo terus, nyubo, nyubo terus dengan hal-hal yang lain. Tapi kan dipikiri, Bang, tapi. Iya, iya. Emang Tito dak dipikiri? Apa? Oh, dak, dia dipikir juga, Bang. Belum dapat momennya, belum dapat momennya, Bang. Ya, ya, ya. Ada kawan juga, konten kreator juga, namanya Tito M Nur. Kan dia lah ada lagu enam ikok. Enam ikok, eh? Enam ikok. Beda-beda genre. Beda genre. Iya, iya. Lagu pertama apa yang dia? Ada dia folk, nyoba, coba pop punk, ada. Terus? Yang terakhir ini dia HC. Hardcore. Hardcore. Ilah Rasdi itu. Ah, Rasdi. Pokoknya hebat-hebat lah dia. Segala jenis lagu dicubonyo galo. Cubonyo galo sudah. Iya, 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 iya. Jadi kita kasih tahu lagi kawan-kawan, mereka ini sebenarnya memang dulu memang anak-anak komunitas stand up comedy, ya kan? Ya, penikmat. Penikmat stand up comedy. Jadi ini juga kalau pola-pola cara bikin wong ketawa, cara bikin menarik itu juga bisa cak itu ya. Dari penulisan lah. Dari penulisan apa, materi stand up-nyo. Iya, iya, iya. Jadi dibantu juga oleh Widi ya berarti ya? Kita aplikasi ke di konten lah ya. Doni dak ngebantu sih sebenernya, Bang. Ini Doni lebih ngebantunya ketika misalkan aku lah ada kerangkanyo nih. Ah. Lah ada nih. Rewang pikiran aku lah. Nah, aku butuh cak tiga kosakata misalkan, apa lah bisa dapat di sini gitu. Nah, diunjuk yang di sini, di sini. Ya, jangan kejauhan kau tuh di mic. Nah, cak itu nah itu, Bang. Dikasih list, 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 list. Oh, jadi ngebantu juga, apa dikit pala ya? Nah, sip. Jangan kok kokok. Tapi kau observasi dak sih, Kak, sebelum ini, apa yang kau observasi dari budak onyet Palembang ini? Yang pertama tuh Cara ngomong. Awalnyo, Bang, ya, aku tuh ado limo tema untuk konten lah. Nah. Onyot, Ultras, Polisi Skena, Skena samo apa, pemandangan nih? Pemandangan. Pemandangan. Konten cak mano pemandangan? Dak, Bang. Kena spray, katil. Spray. Iya. Apa kalau kau nih apa? Pokoknya sekitar itu. Oh, iya, iya. Gak, tapi kau, sorry, Kak, aku motong dikit. Tapi kau ngerasa dak ado terinspirasi dari Arif Brata dengan pola onyot kau itu? Memang dari situ sebenarnya. Dari situ. Ya kan, bener kan? Kalau referensinya tuh untuk onyot ini ya? Arif Brata, Andri Senopati itu yang nyampe. Samo konten aku samo Nando. Itu tuh. Tapi teman-teman kalau misalkan yang belum tahu ya boleh nonton video mereka ini, TikTok ada di sini. Nah, ilusi mati bila bisa dicek. Berejo yang edit itu ya? Ado, ado. Ado yang edit ya. Lengkap tuh kito wit pokoknyo. Tapi aku nak apresiasi dulu nih dengan kawan-kawan onyot-onyotan Palembang ini. Yang paling bagus menurut aku di Ekot ya, Nando Halom. Yo, bagus nian. Yang paling aktif. Bagus nian, Wit. Secara budak Kertapati kan. Iya, bagus nian, Nando Halom itu bagus. Heeh. Terus kalau yang ini jembataninyo Widi. Karno dio berusaha nian tuh, Widi tuh. Dari ganti-ganti baju segalo macam, nyoba-nyoba gaya ngaru-ngaru apa segalo macam tuh akhirnyo. Tapi itu bukan gaya, itu memang garu. Gatel nian kau memang. Gatel nian memang. Siapa lagi sih? Coba, gak namo-namo yang pernah kau cipta ke di onyot ini? Ada aku catat. Cengkong Belut. Nah, ini kalau kamu jingok listnyo, kamu bakal. Coba, coba, baca, baca, baca. Karno dio nyatet nian, namo-namo itu ado apo be? Ini, ini, ini. Oh, nah, jadi kawan-kawan, dio ini memang buat nian namonyo, dibantu oleh Widi kan. Diksi-diksi ya, bahaso kalau di stand up ya. Dua kata lucu lah. Iya, diksi-diksi. Misalnya kayak kalau dia ini kan terkenal di TikTok tuh Cengkong Belut. Cengkong Belut. Tapi panggilnya Kak Cik kalau dia teh. Nah, ini. Coba, coba. Ada Bogem Ngunyut. Hah? Bogem Ngunyut. Bogem, oh, Bogem Ngunyut ya. Joni Bengkak. Siapa? Joni Bengkak. Joni Bengkak, itu terus Nando. Botet itu ya? Tidak, itu Nando sih. Nando, Nando. Terus? Carlos Nyeplak. Agus. Terus apa lagi? Acip Kedap Kedip. Waduh, Acip Kedap Kedip. Iyo, Iam. Ini dia. Terus? Satang Jahanam Tito. Yang tinggi. Iya. Satang Jahanam namanya. Apa lagi yang pernah kau cipta ke? Wow, Aji tadi, Aji Godak. Oh, Aji. Iya, iya. Stand up kawan kita. Iya, iya, iya. Aji Godak. Stand up Aji Godak. Nah, ado betino sikok. Nah. Lela Ngebut namonyo. Lela Ngebut. Iyo, wong, wong Gilo Kuto. Referensinya itu. Jadi ada yang kita bikin, ada yang dari, "Oh, di tempatku ada apa nih yang lucu nama wong?" Oh, iya, iya, iya. Kalu Ali-Oli, Antok Jelly. Antok Jelly. Antok Jelly. Antok Jelly kan ada di materi dio kan. Iya, materi dia. Lucu tapi Antok Jelly. Budak mana ya? Antok, yang mana Antok Jelly? Tapi ini beberapa, Bang, ado jugo kawan-kawan yang namoi dio dewek. Jadi misalkan aku nih, dapet ide. Kau ado dak namo untuk kau dewek? Ado yang bilang ado, ado jugo yang ngomong belum ado, baru kalau yang belum ado ku kasih cak itu nah. Oh, kalau yang cak ini galak dak? Biasonyo yang sudah ado siapo? Yang sudah ado nih cak Joni Bengkak nih dari si dio dewek, Nando dewek. Nando lah nyapi. Lah nyapi dia. Terus Carlos Nyeplak nih aku dengan Agusnyo. Karno Agus ni pernah main karakter Carlos, wong gilo di konten dio. Tahu. Aku tinggalin nyeplak be. Oh, Carlos Nyeplak. Terus? Acip Kedap Kedip ni dari Agus jugo. Satang Jahanam tu dari Tito dewek. Eh, dari kau deh. Iya, dari Widi Satang Jahanam tu. Satang Jahanam. Lela Ngebut tu dari. Nah, Lela Ngebut ni siapa jadi Lela Ngebut nih? Aduh, kawan aku yang cewek. Dia ni sebenernyo Lela Ngebut ni ceweknyo Bogem Ngunyut, Bang. Oh. Kau ajak bikin video. Kau buat cak Marvel ya di sini. Iya, ada universe. Dunia onyot ni, ada universe-nya. Ada universe. Boleh lah kamu ni. Oh, jadi kayak itu ya. Iyo, cak itu lah, Bang. Nah, sekarang mungkin kawan-kawan penasaran ya. Coba kita ngomong bahasa onyot. Coba kamu dulu. Wah, ini PR, PR, PR. PR itu, Bang. Coba, coba dulu, coba dulu. Apa tuh, Bang? Cak mana kalau budak onyot ngomong tuh? Mak mano? Pokoknyo itu pakai baso Palembang yang terendah kalau menurut aku. Contoh, contoh, contoh. Oh, apa kanti? Wah, cek hebat kanti. Wah, cak itu lah, Bang. Dio lebih apa sih? Boleh lebih cepat-cepat ngomongnya tuh. Iya, Bang. Jadi misalkan abang lagi nongkrong nih di satu kafe kan, misalkan taruh di kafe apo misalkan. Ado nih wong datang misalkan, baru datang ke tongkrongan. Gak dulu salah sikok di tongkrongan ini pasti ngomong, "Oh, mano kanti, kawan kamu kau kan." Pokoknyo lebih heboh, Bang. Lebih kuat dan cepet ngomongnyo, iya. Palembang berarti. Seru, lebih seru, Bang. Iya, iya, iya. Nah, aku tuh risih kalau denger-denger wong cak itu tuh. Makanya kau jadi ke sebuah keresahan itu. Iya, Bang. Oh. Ajak apa itu si anjing masuk aku tuh. Kan biso kan, "Halo kanti, apo kabar?" Iya. Tapi kan negor kawan tuh cukup kawannyo bae yang negor. Iya. Ndak usah harus sampai se kafe-kafe itu denger. Sebenernyo memang ado beberapa jugo, Bang, kawan-kawan aku yang ngomong cak itu, ado banyak. Heeh. Cuman mau dak mau ku jadi ke keresahan bae ke situ. Oh, akhirnya kau udah mulai sesuatu. Iyo. Kau bawa dulu. Tapi kalau gaya-gaya onyot itu memang cak itu ya. Misalnya kau kan kalau di TikTok, di TikTok itu kan kayak megang ini dulu kan. Iyo. Oh, kiri kanan, kiri kanan cak itu. Memang itu memang mereka cak itu ya, onyot-onyot tuh ya. Lebih ke riset sih. Lebih ke riset, beberapa kita nanya kawan-kawan kan. Yo, budak onyot tuh kan biasa galak di orgen kan, yo setelan dia model celana kuncup segala macam. Terus gerak-gerakan itu tuh kami ngembeknya pas mereka lagi di depan sound. Oh. Kan aktif nian tuh di depan sound. Oh. Nah, dan itu pun aku latihan 2 hari dulu di rumah, Bang. Iya tuh. Cak mana, coba-coba aku nak nengok tuh. Cak itu, Bang. Oh, dak apa-apa dijingok bae. Cak mana sih istilah tuh? Boleh belak tegak lu, mohon maaf ya. Oh, boleh, Kak. Coba tegak lu, coba. Kami tuh oke, terus ada tuh, Bang, oke, nah. Oke, dimasuk dulu ya. Iyo. Terus? Kan aku pakai kacamata hitam tuh. Aku coba aku datang dengan kau eh. Iya. Iya. Kak Cik, Kak Cik yang belut. Oh, aku anti u. Aduh. Oh, iyo. Langsung berubah suara. Iyo. Wow, antiku ya. Iyo. Sebenarnya aku mikir onyot tuh kayak gara-gara ngomongnya kayak mengot-mengot itu. Mana es ada lo KS. Nah, itu kan budak-budak lorong kan cak itu kalau ngomong kan. Iyo, nah itu lebih padat lagi, cuman aku dak bisa maininnya di situ. Oh. Tapi kan harus lebih ngekot kamu kan. Ngekot ya? Iyo, awal itu lah aku coba, Bang, cuman aduh, tapi cak susah dah ngekot sambil acting gitu. Susah, susah. Kecuali kita pakai nian nih. Jujur, makai dak kamu tuh? Enggak. Kacamata. Pakai kacamata. Pakai kacamata. Pakai kan, pakai kan. Berarti dulu pernah dak pakai. Iya, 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 iya. Nah, sekarang aku nak nanya ya ke kamu berdua ya. Iya, iya, iya. Jadi konten onyot ini kan kalau diraso nak sampai mana sih? Sampai peresan aku habis, Bang. Ku peres dulu habis sampai habis. Habis dulu ya? Iya. Sekarang lah sampai mana? Maksudnya kan? Ini kan PPDB, Bang. Apa tuh PPDB tuh? Penerimaan peserta didik baru Onyot Pride Pelimbang, anjay. Waduh, panjang PPDB. Iya, penerimaan peserta didik baru, Bang. Nah, itu apa kau ngajak follower sama cak mana? Sebenarnya kawan-kawan stand up tuh lah naik bareng-bareng itu, Bang. Oh, cak itu, Bang, sebenarnya itu. Dak kau ajak bareng-bareng lah ya bikin konten ya. Iya. Mumpung momen kan. Tapi kan lah sudah galo diputar dak, siapa ada yang belum? Oh, ada sih kok budak onyot yang keren. Mason kongek-kongek. Wah, dia baru balik kemarin. Iya, dari mana balik lagi? Iya, dia Mason kan onyot. Apa dari kebun karet, tapi kebun karet sawit kan, sawit. Iya, kan. Sebelum kau buat onyot-onyot lah nama dia lah onyot, Mason kongek-kongek. Mason kongek-kongek. Nah. Onyot kan dia bilang. Dia nama dia onyot karena hiburan di tempat dia tuh cuma organ itulah. Oh. Nah, kemarin kalian bikin konten pernah dengan DJ organ ya? Iya, Bang. Nah, bukan boleh. DJ organ, Bang. Maaf, eh, maaf. Oh, bos. Maaf aku nanya ya. Iya, iya. Wah, keterlaluan sih mah dah dia ngomongin DJ organ. Iya, parah, Bang. Lah, emang siapa dia tuh? Hah? Dia siapa? DJ ini, DJ, Bang. DJ Bunga. Syantik, iya. Nah, itu dia. DJ nian apa DJ organ? DJ nian. DJ nian. Oh, bukan pernah main di organ? Organ tuh pernah sih. Iya, iya, bisa juga disebut DJ organ namanya. Beda. Jadi ngomong DJ nian, bukan DJ gimmick tapi ya. Dia benar-benar DJ nian, Bang. DJ. DJ nian, Bang. Nah, dalam rangka apa kamu ngajak dia tuh? Nah, dio, Bang. Sorry, kamu sudah. Sini deh. Eh, tidak dong. Ah, tidak. Oh. Terus kau pasti tahu sih aku udah keluar duluan soalnya habis konten. Ica akrab nanti aku. Itu ngapa, dalam rangka apa bikin konten dengan DJ Bunga Syantik ya namanya? Iyo, DJ Bunga Syantik. Aduh, Bunga Syantik. Ado SY. Ado SY-nyo, Bang. Iyo, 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 iyo. Dio tuh DM aku di TikTok, Bang. Sebenarnya kalau kamu memang nak bawa, ada tuh DJ yang bagus yang terkenal di dunia skena-skena organ. Di FDJ Balkis apa, Depi Balkis apa dak salah. Di TikTok terkenal tuh. Oh, iyo, pernah, pernah, pernah denger aku. Depi Balkis tuh. Denger dari DJ itulah, DJ Bunga itulah, Depi, Depi itu kan. Iyo, Depi Balkis tuh sangat-sangat terkenal. Iyo. Jadi, ada keponakan aku di dusun Paldas kan nikah. Ai. Iyo, Win, iyo, eh? Iyo, iyo, iyo. Ngundangnyo dio. Itu tuh ibaratkan setara kalau wong dusun tuh ngundang nih lagi cak ngundang dewa ya, toh. Iyolah, ini kan. Rame gak? Kalau budak-budak skena tuh udah Adam saya. Udah Adam kenal. Wah, hebat nian, Balkis. Depi Balkis tuh namanya udah keren lah Depi Balkis pokoknya. Terus, jadi akhirnya kagek kawan-kawan setelah penerimaan bikin apa lagi nih? PPDB harusnya tuh ada kepengkaderan, Bang. Ada kepengkaderan. Karena pecah dia kan presidennya kan. Ah, dan sebenarnya banyak lah tarikan aku tuh, Bang. Cuman jangan dulu di inilah. Jangan dikeluarkan dulu. Iyo, agak di ini pula kan. Tapi lah sudah inilah, ada beberapa yang sudah dijalani lah sekarang nih. Oke, dengan konten yang sudah naik lah, sudah dibuat nih. Ada dak hate comment yang pernah masuk? Kalau hate comment tuh dak katik sih, lebih ke support banyak ya. Kalau aku banyak. Iyo, iyo, banyak support, support, banyak support. Banyak support. Mana sih ini katik ini ada. Tidak, banyak. Nanti mungkin kau gak yang banyak support. Hate comment ini cak mana sih? Boleh cerita dikit, apa-apa? Banyak support. Karena ini banyak yang mereka tuh DM pengen gabung. Iyo, memang kalau misalkan konteksnya pengen gabung banyak, Bang. Banyak. Yang ngato, yang ngato ada. Nah, ini kan hate-nyo kau nih. Kalau yang hate, hate speech. Misalkan kayak ado apo dio, "Woi, kamu nih ngato-ngato wong." Ado banyak. Kamu kok cak kekotaan, ada. Ado banyak, tapi pas kito klik profilnyo, caknyo onyot budak ini. Lebih ke tersinggung budak. Parah. Heeh. Tapi aku di sosmed dak pulo ini, Bang, dak pulo tersinggung. Ah, bodo amat aku. Tapi kan cak itu, Bro. Kita kan lah kalau misalkan lagi bikin konten, lagi happy, pasti ado bae yang nyerang itu. Mungkin tidak maksud nyerang, tapi mungkin tekeno kali ye. Iyo, mungkin. Cak misalkan kayak ado namo-namo mungkin yang menyinggung ye. Cak misalkan cengkong belut, mungkin ye kakeknyo dulu namonyo Cengkong kan. Cengkong, siapa tau kakeknya belut kan? Belut, mungkin kakeknya kan. Goyang-goyang. Iya, iya. Mungkin main-main dia kan. Emang licin kakeknya, belendir. Tapi jadi kamu tuh hate speech-nya ya bisa diminimalisir lah ya, bahasanya. Masih, masih aman. Yang malah yang menurut aku bingung tuh lebih ke wong yang nak gabung ketimbang yang ini. Ada nggak followers yang sudah gabung? Belum ada kan? Ngapa sih? Bukan belum. Sombong, sombong. Tidak, Bang. Aja follow. Kayaknya nah, masalahnya ada beberapa wong tuh yang bener-bener pengen gabung. Dianggapnyo kami ini paguyuban nian. Ado, Bang, itu. Serius? Demi Allah. Cerita ke yang itu, yang kemarin. Jadi ado budak nih. Dio kan si Ramah kan. Jadi di bio-nyo tuh ado nomor WA dio jugo. Oh. Ado yang hubungi, Bang, yang tapi ada yang ini QS Arum berarti ya? Oh. Kan ada kan. Oh, QS Arum. Ayat pelapor tuh. Arum. Nah, jadi dio tarok WA dio di situ. Ah, dikontaklah sama budak nih, ngomong, "Ah, aku nak gabung." Dio yang ngechat. Iya, ngechat dia nih. Ke WA aku, Bang. Ke WA dia. Terus? Ngapo tibo-tibo ke WA? Nah, si brengsek ini ngoper ke aku. Nah, samo cengkong belut be nah. Jangkung ngepot, jangkung ngepot be nah dio. Widi. Iyo, bener. Kan namo Widi kan Widi pedofil aku tulisnyo. Lah, nomor jangkung ngepot, tas kirim. Dia WA kau ye? Iyo, WA. Kawan aja. Astagfirullahaladzim, siapo nih anjing, maksud aku tuh kan. Kontak aku kan cak mano ye? Kita tahu kita ndak penting-penting nian, tapi itu kan pribadi ye. Iya, iya, iya. Di-share-nyo. Aku nyerah kan. Akhirnyo ado kawan yang menyanggupi untuk ngerespon dio. Yang ngerespon. Yola Arya. Bom ngoter. Arya dengan bom ngoter dengan kesediaan dia bikin form pendaftaran. Iya, bikin form. Sumpah, ado nian itu, Bang. Jadi dio yang ngerespon, katonyo, "Biarlah aku bae, Kak, yang anunyo." Wah, dio bikin form. Bikin namo, namo asli, namo onyot, nama asli, jogetan sebelum dan jogetan onyot. Oh. Motivasi mengikuti onyot apa? Ada nian cak itu. Bikin nih oleh Arya. Kamu nih apo? Universitas Bina Dharma apo? Itu tuh. Itulah. Ya, akhirnya Arya yang ini ngobrol sama dia. Oh, dan tapi dak tajak budak itu. Tapi dia nunggu terus ya, Bang, di komen nih, "Kapan, Kak, aku daftar kemarin," ujinyo. Surprise, Bro. Coba sekali-sekali diajak. Siapo tahu kan dio memang bagus kan. Cuman nih sobat kito nih kayak apo ye? Konten kreator malu sebenarnyo. Iya, tiga, iyo, tiga iyo, kata lucu itu nah. Gak, ini kategori aku tahu dari Widi lah ye, kawan-kawan. Jadi dio ini dak biso bikin konten di tengah keramaian, bener, Wid? Bener. Nah, kalau Widi ini lah malang melintang dio nih, nak diceburke, nak diangkat apa segala macem lah aman dio nih. Jadi cak mano, Wid, kau dapet partner yang cak ni, Wid? Maksudnyo yang introvert, yang dak mau ado yang rame-rame. Aku yo sering ribut. Sudah sini be, nak kenapo sih ni? Becak konten kemarin di kita ketemu di BKB. Kan bisa konten di Bapro itulah kan. Ah, keren tuh kan view-nya. Bagus kan sebenernyo. Idak, nyelip kami di pasar tutup itu nah. Yang di sudut-sudut yang dak katek uwong. Ngapo, Gak, alasannyo tuh, Gak? Dak mau kelihatan uwong. Sebenarnya aku tuh bukan introvert, Bang. Ngapo? Lebih ke pemalu. Kalau introvert nak kan malu? Kan video tuh akan dilihat uwong jugo, bahkan lebih banyak daripada yang di lokasi. Dak apa kalau video tuh, Bang. Hah? Kalau video tuh dak apo dilihat uwong. Maksud aku tuh jangan dio lihat aku tuh pas take video, jangan. Dak siap sukses. Dak siap sukses. Cak itulah aku tuh. Ye. Diundang, misal kau diundang sama Mata Najwa, ditonton, di-live-kan. Siap berarti kau? Oh, siap-siap, mau dak mau itu, Bang. Yakin? Yakin. Oke, kito cobo ye. Selamat datang di Mata Najwa. Ya, Wid. Jadi hari ini pemirsa, kita sedang mengundang Miga. Miga, boleh dong, Mbak Nana pengen lihat jogetan onyot kamu di ribuan orang ini. Aduh, udah siap. Nah, kan udah siap kan? Aduh, langsung. Udah siap sukses kau. Kalau ngomong nyiapi tadi, kata kan siap. Tidak, oh, siap aku kalau itu. Siap. Siap, ya? Ya, emang goyangan onyot tuh, Bang. Briefing dulu kan, briefing aja. Oh iyo, maksudnya harus ado tertata, Wid. Oh iya. Jadi kau nih kalau misalkan, Wid, kito bikin ini harus terkonsep dulu ye? Iya. Dari rumah ye? Dak pacak tibo-tibo lagi dak katek gawe, "Wid, bikin lah, Wid." Dak cak itu. Dak cak itu jugo. Dio tuh ngonsep, ngide, ado segalo macem lah diomongi jauh-jauh hari. Tapi mikirnyo pas take, pas kamera lah sudah hidup. Cak mano ge? Yo seperti itu kan bisa diobrolin sebelum record. Tapi dio ngebahnyo pas sudah record. Oh. Kalau dulu terkonsepnya tuh, Bang, dulu. Semakin lamo, semakin lamo. Sebentar, background kamu apa dulu? Background. Iya, maksudnya dari apa? Pendidikan, anak-anak editor atau apa? Udah, aku teknik mesin, Bang. Teknik mesin? Kuliah di mana? Di Taman Siswa. Tamsis. Iya. Oh, jurusan teknik mesin. Iya. Ngapo pacak ke ini? Ke sekarang kan aktivitas kau ini ye? Ngedit-ngedit ye? Baik, iyo. Memang lah hobi. Sama ini katanya jual anak ya? Tidak, Bang. Oh, tidak. Lebih ke nyual senjato aku, Bang. Lading aku nyual, Bang. Bom, iyo. Iya. Terus akhirnya kau seneng lah dengan dunia editing? Seneng tuh lah lamo aku, Bang, dari tamat sekolah aku seneng. Ngeband juga, Wid, ya, Wid? Iya, ngeband. Dia ngeband. Dia ni nyobai galo segala bentuk seni. Dia juga pelukis. Iya, pelukis. Pelukis ya. Dia pelukis. Keren. Samo dio Wing Chun. Iya, Wing Chun juga. Wing Chun. Saya macam-macam ini, Mas. Weh, perunggu. Apa? Masuk serius, Wing Chun? JTV, ada. Cari be di IG JTV. Apo dio Wing Chun? Tidak serius, perunggu. Berarti kau kenal dengan Okan Gembul? Baru ngomong aku. Nah, itu. Tanya lah sama Okan. Oh. Okan kan yang jadi papan itu. Iya. Dak, Okan tuh. Ngerti bukan kan? Wing Chun sejak mana dia jadi Wing Chun? Tapi dia jadi MC Wing Chun, coy. Iyo, MC Wing Chun. Itu. Ah, bohong, Wit. Wing Chun perunggu dong nih, Pak. Hah? Iya. Perunggu, mendali perunggu. Mana buktinya? Aduh. Bro. Mbek lu di rumo, Wit. Perunggu tuh. Dak, sekarang kalau kau memang budak Wing Chun, coba cak mana posisi tangan Wing Chun? Cak ini. Nah, terus lagi gerakan kedua. Oh, dia, tidak, tapi refleks dia bagus, Pak. Refleks dia bagus. Coba. Ah. Oh, bagus. Oh, iyo, iyo. Boleh, keren, keren, keren. Dapat. Oh, berarti Wing Chun jugo? Iya, Wing Chun, Bang. Wow, keren ya gitu ya. Kok sedalam itu bergaul dengan dia ya? Dia ni Wing Chun, saya juga budak punk. Iya, Bang, dak tahu ngalung ngilu. Serius, kau budak punk? Dulu, Bang, 2010, 2009, ngobat kalu aku dulu. Wah, Bang. Kayaknya lebih menarik ngebahas ngobat ya. Obat apa sih yang kau konsumsi pada masa itu? Ya Allah, Bang. Bang, Bang, sudah, sudah, Bang. Sudah, sudah. Masa lalu, Bro. Iya, masa lalu, Bang. Oke. Iya, Bang. Masa lalu. Kamu tahu, kamu punyo kan kawan yang pakai plak? Ah, tahu, tahu. Yang bolong itu kan? Ah, ah. Nah, cak, plak itu biso dak ketutup? Dak bisa lagi. Bisa. Hah? Bisa. Kawan aku masih bolong-bolong, eh. Ini. Ini tutup, Bang. Ini plak. Oh, tutup. Dijahit mamaknyo, aneh dak? Mamaknyo yang jahit. Aneh dak. Nyulam dia, Bang. Dulu. Jadi, kau tuh jahit mamak kau gitu tuh. Terbuka dijahit mamak kau gitu. Heeh. Pakai? Pakai jarum, jarum jahit. Sama benang celano. Pakai benang apa sih? Iya, benang katun nih. Idak lah, Bang, pakai benang ini nih. Mamak kau ni perawat apa, Bang? Idak. Mamak aku. Malpraktek lebih. Wah, bahaya nih keluarga kamu, sumpah. Nutup dewek, nyait dewek. Buka dewek. Itu Komnas HAM kamu. Oh, jadi background-nya wajar gondrong, Wit, berarti, Wit. Dulu nge-punk. Iya. Sempat begawe di luar kota jugo, oi? Gak, eh? Iyo, dari 2000 13 aku tuh di Batam. Oh, makanya aku dengar cerita-cerita kawan-kawan anak stand up. Dulu kau pernah nyoba stand up dulu ya di luar kota ya? Baru join ke... Aku tuh Nah, ini aku yang tuh lah nak join, Bang. Nah, ini, ini. Coba, coba, Aku tuh lah join dari 2015 tuh. 2015. 2015 angkatan siapa, Wit? Zaman-zaman MC-nyo masih Ombul, sahabat kita. No, 2015 aku bergabung 2014. Oh, Ombul kan MC? Suca ini, Bang, Cemen, Bang. Cemen. Tahun berapa tuh, Bang? Mas Cemen. Iya. Satu dah sih. Satu kan, tahun berapa? Satu, satu, satu. 2015 kan itu. Wah, idak, aku be 2014, kamu lah ado. Ya, aku tuh di Kamu tuh 2012, 13 lah. Sering aku tuh nonton. Nah, 12 tuh. Aku baru kuliah dengan Padlan. Baru masuk. 2013, 2014 aku Sekitar itulah berarti. Gabung stand up. Nonton aku di situ, Bang. Di mana? Nonton. Di Dapur Iga atau di RBN? Di RBN. Oke. Zaman-zaman RBN. Terus? Yang masih parkiran sampai ke ujung-ujung tuh. Rame nian itu. Terus? Nak nyoba lah aku nih. Banyak ngatoi. Lama ini tampilan kau, rambut pendek dulu? Pendek lah. Oke. Pendek. Banyak yang ngatoi, misalkan udah open mic kan dak lucu. Hah, dak lucu. Aku cak itu mah. Lebih ini kita dulu kan, keras nian kan, MC-nya. Jadi agak, aduh, cak ini ndak ada jago. Tapi tetap nonton terus aku, Bang. Nonton. Oke. Tapi untuk open mic idak. Kan panggung open mic di situ. Nah, aku tuh yang di ujung-ujung. Ujung-ujung yo. Oke. Nah, aku tuh paling nunggu Tapip dulu tuh. Oh iya, iya. Zaman-zaman Tapip dulu ya. Budak-budak. Oh, Tapip lah kuliah dulu ya. Kau sudah dulu, Wit? Dulu, Wit. Aku tuh dateng, aku tuh open, aku tuh gabung. Widi jugo salah satu komika yang lamo dan berkembang ya, Wit ya. Muncul terus ini lagi. Iyo, lebih ke situ sih. Dulu tuh open mic bae sering. Kalau nongkrong tuh idak. Aku nongkrong tuh kan 2000 berapa ya? 2018, 19 baru aku nongkrong. Oh iya, cukup tigo eh. Cukup tigo, iya, cukup tigo. Terus akhirnya kau udah berani nyubo, pindah ke mana nih? Ke kota mana nih? Keluar aku, Bang. Ke? Ke Batam dulu aku tuh nyoba awal. Ira di Batam tuh masih Tapi memang dak ini nian, Bang. Masih ngobat? Idak. Oh, idak lagi. Idak. Terus? Langin pus, Bang. Idak, Bang. Terus jadi akhirnya kau begawe apa sih situ? Pabrik kalau aku dulu. Oh. Di Batam aku nyoba sekali. Ini ngebom kan. Oh, langsung trauma, Bang. Tidak lagi aku nak open-open mic. Itu di Batam 2000 berapa? 2015 tuh lah. 2015 kan? Akhirnya kau nyoba open mic lagi tahun? 2023, 23 apa 24 eh? Waduh dah. 25. Yo. Oh, 25 sekarang kan. 25 di kemarin di Garut. Tuh di Bandung tuh 2023 itu tuh. Dua ribu dua tiga ya? 23. Ah, 2024 dah. 2023 loh. 23 ya? Oh iya, 2023. Dari 2015. Bawa duit. Jadi 2000 berapa yang benar? 2023, Bang. 23 berarti dari 2014. Di Garut. Stand up Garut dulu. Oh, dio ke Garut. Akhirnya balik lagi ke Palembang. Ke Morowali dulu aku tuh. Hah? Morowali tau dak di mana? Di mana? Itu Sulawesi. Morowali Wandar. Ah, itu pemain bola. Eh, bukan juga ya, bukan nama daerah. Nama daerah itu. Wanggai ya. Iya, itu Wanggai. Terus jadinyo balik lagi ke Palembang nyoba di New Secret. Tidak. Oh, di ini apa namanya? Beda. Dia ada di Palembang, balik dari Morowali itu baru nyoba di Palembang lagi. Di 62. Fo, fo, fo. Fo. Iya, dak apa-apa lah. Yang penting kau di tahun itu tuh nyoba di Palembang. Yo, yo, yo. Cak mano kau gak perasaan kau, ngeraso ini dak ketika konten kau diomongi wong, di banyak di-share wong, ngeraso apa yang kau rasoi? Dak lah, biasa, Bang. Serius? Iyo. Kan otak aku cuma berkarya, berkarya sudah cek tu be. Sumpah, Bang. Kan muak dia kan dengan omongan itu kan. Sumpah demi Allah. Fuck, mana ada aja itu. Bang, kalau aku Kalau tuh nak endorse, kau tuh dengan Widi. Iyo. Ikut lah dapat endorse, ialah di kafe ya, kalau di-tag video kan, yang onyot-onyotan. Lagi di mana nih, Kaci? Kita Kaci. Oh, indah, itu kami nyari duit, modal nyari duit. Jadi? Hah? Dak dibayar itu? Endorse yang mana? Tembesu. Oh, itu ini, Bang. Modal nyari duit. Mode kompetisi, mode lomba itu. Iya, tapi itu dak dibayar. Menang juara satu. Oh, berarti dak usah kita bayar, Pak, budak-budak ini, Pak. Wah, tidak dong. Oh ya, ibe kontrak tadi. Wow. Hah? Itu be kami berejo nyari duit loh situ, melok kompetisi itu. Iya, melok lomba. Ah, melok lomba. Menang. Menang? Menang. Iya, menang. Lomba Tembesu itu yang adoi? Iya. Iya. Berapa sih hadiahnya kalau tahu? 14 juta. Bohong. Ah, kayak mau pajak dengar je ini kan. Iyo, kamu melok lomba BI kan? Heeh. Enggak, BI itu enggak ini, Bang. Kalah, Bang. Aduh, wong BI cerita. Mas Ari, ini teman Mas Ari ya. Itulah, wah, malu nian sumpah. Nah, jadi masalah itu dari kami dari Tembesu itu. Dari Tembesu, wah, langsung ke BI nyingok itu kan nak tutup berapa hari cuma kan. Ke sana ngejer. Mode-mode ngantuk samo inilah. Lesu. Sekosongan. Bikinlah konten di situ. Nah, bikin kosong konten di situ. Ah. Tapi itulah sudah brandingnya udah onyot. Sudah onyot. Kok tolol kan? Seharusnya kan jangan itu dulu pakai kalau BI, harusnya dikonsep itu Iyo, dulu ini. Bank Indonesia kan Kami dak katik konsep nih tuh, Bang. Ah, pala aku cek nih, Wid. Kita langsung cek nih. Tuh, Wid. Kita langsung sini, Wid. Kita langsung ke sini sudah. Dan kamu tahu dak juara satu lomba konten kreator di BI itu berapa? Berapa? Ada yang kamu lihat tuh 14 jutaan kalau nggak salah. 14 juta? Juara satu. Siapa? Sadik ya? Yang menangnya si Mejox kalau nggak salah sama si Seva apa tuh? Konten kreator juga. Nah, tapi memang konten kreator yang harus ya konten kreator pada umumnya bukan yang sudah punya branding, paham gak sih? Ya, yang emang Kalian ini kan branding hitungannya kan, memparodikan seseorang. Nah, kalau mereka memang ngevlog yang ya itu editnya bagus segala macam. Editannya bagus gak? Bagus editannya. Heeh. Editannya bagus. Berarti sudah menghasilkan uang belum sih dari konten onyot nih? Kamu berdua nih? Boleh migak kalau itu lebih Jujur-jujuran beda apa? Sudah sih, cuman ndak terlalu. Sudah. Tapi alhamdulillah gak Tapi jadi alhamdulillah, gak. Ah, lebih ke mano? Makanan, lebih ke apo? Ke ini apa? HP sudah. HP sudah, konter. Iya. Udah, oke. Tapi itu mutus. Maksudnya kalau nak nyari ini apa? Sel-selan ya. Butuh BA, mungkin bisa hubungi presiden kami. Oh, brand ambassador kayak itu ya. Ah, kalau untuk konten putus bisa, nak kamu model-model story. Wah, kami lagi ada di Kasana, boleh juga. Macam itu. Bisa ya. Ngesek dak kamu nyok padan ngepost PP seluler. Kadang ya. Apa? Postingan padan Ciboy nih ya kalau lagi nonton nih. Seminggu dia. Aktivitasnya kan dak katik ya, masa ada aktivitas dak katik kan. Kazana video yang itu-itu terus dipostingnya dak pernah terupdate. Apa duit? Putus lamo ya. Putus lamo. Astagfirullahaladzim. Ya ampun. Jadi Kita tuh tahu dari model rambut dio. Iyo. Ada yang model rambut lama, motong rambut tiba-tiba masih yang itu terus. Enggak, jadi kalau misalkan Apa? Endorse terbesar pernah dapat belum? Brand-brand. Oh, brand sudah, Bang, alhamdulillah. Apa brand apa tuh? Kapal Apa tuh? Ah. Oh, enggak apa-apa sebutin. Kapal Api kemarin. Kapal Api. Dapat. Ya, profesional ini briefing pakai SOW, kontrak segala macam. Pakai. Eh, caknyo agreement-nyo dak perlu tahu aku. Lah? Caknyo agreement-nyo bakal dikasih di H plus 30 hari. Kayaknyo karena bulan depan aku tuh bakal cairnyo itunyo. Kalau agreement-nyo kayaknyo 2 minggu. Ini kan baru seminggu 3 hari caknyo video tuh sudah naik. Berarti minggu-minggu lah kayaknyo agreement-nyo. Oh, UMKM, UMKM udah pernah minta tolong dengan kamu belum? UMKM, aduh, nah Bang, kesalahan aku nih Bang eh. Aduh, UMKM yang Minta tolong endorse. Dak, bukan minta tolong endorse juga endorse, cuman ku lempar budget kita dak tahu kan. Ku lempar budget sama itu misalkan. Ngilang, Bang. Ngilang, dia tutup akun. Sombong. Oh. Dan, Sombong nih. Iya, maksud aku tuh, Sumpah. Ada dak saran, Bang? Sombong nih, Kan aku dak tahu, Bang. Kan dak tahu. Iya. Dari ketidaktahuan yang maksud aku tuh, ada saran dari kamu maksud aku. Jadi, kalau yang cak untuk UMKM. Kasih tahu ya. Boleh, boleh, boleh. Aku nih Iyo, saran, Bang, maksud itu. Jadi mak ini, kawan-kawan. Jadi kan ada duo hal yang untuk jadi finansial kito di dunia sosial media ini. Yo. Yang pertama UMKM itu iyolah jembatanan kito. Misalnya ada UMKM, "Kak, bisa itu nggak?" "Bisa, Mbak." "Berapa?" "Aduh, saya dibayar, Mbak. Lagi bayar aku promosike, Pak." Dan kito promosike, "Kak, makasih ye, Kak. Banyak yang endorse, banyak yang beli, Kak, ternyata, Kak." Jadike ini, ape namenye, portofolio kito. Yo. Biso jugo di-post di story, ade ada beberapa yang taruh di highlight. Jadi ketika wong nak endorse lagi, ada trust di situ. Paham dak? Oh, yo, paham, paham. Ah, kayak itu. Nah, itulah baru nak nyapai ke budget yang besak. Jadi kito tuh harus Oh, tahu, tahu, paham, paham. Paham, Bang. Kita tuh harus nolong yang UMKM-UMKM kecil ini dulu. Paham, paham. Karena dulu aku juga cak itu. Aduh. Maksudnya pengen, Berarti salah aku nih, Bang. pengen langsung terbang kan. Iya. Karena ya wajar secara psikologis kita lagi di atas kan, maksudnya nonton aku banyak, share aku banyak segala macam kan. Iya sih. Tetapi dak pacak cak itu karno si brand di luar itu sekarang itu udah punya aplikasi. Paham dak? Oh, iya. Jadi misalnye akun kite tuh dimasukin di sebuah aplikasi, Wid. Iya, iya, iya. Iya. Jadi kalau misalkan ada brand A, brand A ini dari Jakarta. Nge-handle lah KOL daerah. Dimasukin dulu misalkan 10 nama, brang, 10 nama dengan akun. Nah, kagek di layar itu sudah ada tertera. Misalkan akun ini per harinya like-nya sekian, komennya sekian, share-nya sekian. Nah, lah muncul hargo dari mereka. Jadi ketika kita naek di harga, misalkan muncul hargo 3 juta satu kali reels. Dari dio, dari kito ngenjuk 6 juta, dak akan dihubungi lagi kito. Nah, itu. Itu kemarin hampir lepas, Bang, yang itu. Yang Kapal Api itu hampir, Bang. Nah, jadi triknya adalah kalau misalkan ini kita naruh harga tinggi, "Oh iya, Kak, ini rate card aku, tapi as possibly masih bisa diobrolin kok." Nah, Open baso, discuss baso di terakhir nah, open discuss itu nah. Harusnya itu. Dia buka hargo, katoku, sek, masih nak benego, katoku. Sumpah, kawan kito nih banyak yang begawe bikin-bikin kopi. Dak semak itu dapet duit sebulan. Betul sekali. Tapi aku pada saat mutus gitu tuh, aku dak katek perbandingan yang Widi ngomong tadi. Tidak, kau tuh pengen apa? Pengen dapat banyak tapi sekali, apa pengen dapat dikit tapi banyak? Nah, Joni lah ngomong jugo, Bang. Kalau Ari tuh cak ini, cak ini gitu. Iyalah. Ada ajarinnye, cuman aku nih masih ado beberapa yang kupertimbangkan. Adrenalin lah, dewek. Mungkin adrenalin. Karno dio pribadi kan lebih mikiri, "Wih, aku nih ngedit, aduh." Dio udah mikiri tenago dio dalam mikiri konsep, nulis skrip, ngedit segalo macem. Nah, itu nah yang dio dihitungke nian. Jadi sebagai apa ye istilahnye tuh? Uang capek lah. Iyo, lebih ke skill itu. Karena dia ngerasa dia punya di situ. Tapi kalau sebagai konten kreator mungkin masih bingung dia harus memposisikan diri. Iyo, itu, Bang. Sebenarnya diajari. Iya. Kalau Ari tuh kan aku tanyo, "Wid, kalau Ari mak mano?" Dio cak ini, dio pelan-pelan. Dio tuh yang penting banyak dulu, mak itu. Betul sekali. Cak itu juga ditaruh di marketing, MC aku juga cak itu. Nah, terus ini, Bang, ape? Yang kemarin tuh ade beberape, cak game PlayStation nih, terus panti pijet, Bang. Nah, ambek panti pijet itu. Iyo, lucu, pas lucu. Lucu tau bikin konten onyot, eh. Jadi pas wong lagi bekenoan itu, kau bikin. Ada bekenoan, Bang, panti pijet. Tapi tidak ada bekenoan. Oh, iya, iya, iya. Mano sih yang ado bekenoan? Aduh, aduh, aduh. Aduh, ya, aduh. Cak mana tuh, Bang? Ado, ado, tapi ado beberapo tuh yang kayak. Tapi ini ilang, Bang, langsung pas itu yang ngomong tadi, yang pas kulempar budget up segitu. Mungkin dia nge-down. Iya. Oh, dari ini, dari Billy Boboho. "Gak, kalau ngendos kau berape?" Minta rate card, uji dia. Kukasih lah top. "Cak mane, Bil? Kemahalan gak?" uji dia. Iyalah. Iyalah. Oh, berarti ada yang salah, cak itu. Kau tuh ini, Gak, bukan kau posisike bahwasanya tuh, nah, makanya tools tuh penting kan. Jadi tools tuh kita kan mikir kayak ngeditnya pakai kamera, pakai PC. Iya, segala macam alat-alat itu yang harus dikurangi sebenernyo. Jadi kalau misalnya kita coba ngedit pakai CapCut dari HP segala macam kan, jadi kan mengurangi effort kito kan buat yang hana hini. Nah, tapi kalau misalkan dapet, kayak dapet project besar, nah, itu kalau memang sudah ado, kalau aku hire wong. Kamera dari kamu, edit dari kamu, sekian aku njuk, selesai, membagi itu. Aku as a talent. Kayak itu makonyo. Paham, paham, aku paham. Aman, aman. Itu jadi, Nangkep, nangkep. Nah, itu tapi hati-hati loh, udah, maksudnya dengan konten onyot ini, jadi wong itu kagek jadi notice kayak, "Pedih sih budak ini, cak kehebatan. Baru video cak ini bae lah minta rate card besak." Iyo kan, dari ketidaktahuan aku tuh. Itu sombong namanye, Gak, dak boleh, Gak, tuh, Gak. Iyo, sorry, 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 sorry. Allah benci, wong. Allah benci loh. Sorry, sorry. Widi ini duluan loh bikin konten daripada kau. Aduh, sorry, sorry, sorry. Biso bae ditutup akun kau. Iya. Oh. Sorry, sorry. Ini subscriber kito udah berapa ratus ribu loh. Nah. Hah? Lah berapa ratus ribu, Bang, itu, Bang? Tunggu kau. Ya, KNP Kreatif ini kau. KNP Creative and Solution, Bang. Iya. Bang, kok solution, itu KNP kan ada. Solution. Iya. Namanye, nama channel-nya KNP Kreatif. Oh, KNP Kreatif. Tidak, kito ni ngasih solusi apo sih sebenarnyo? Iya. Di Iya. Jadi mak ini ye, jadi di podcast ini kan kita bahas onyot Palembang. Heeh. Nah, onyot Palembang ini kan naik daun. Ceritanya ya, aku rangkum nih, kawan-kawan. Benar, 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 benar. Rangkum, ternyata star syndrome, Wid. Oh iya. Wong UMKM minta bantu dak dibantu. Panti pijit, panti pijit. Bang, jangan main macam itu. Tidak star syndrome. Panti pijit baru nak buka loh. Dia bayar bibik-bibik, ya. Baru beli minyak urut dia tu. Baru beli minyak urut yang kelapo itu. Dak galak dibantu, Wid. Bang, Bang, jangan cak itu. Jangan nge-frame cak itu. Jadi kau kebianan dia. Kau kebianan dia kan. Kan aku berdasarkan ketidaktahuan. Mohon maaf. Oke, jadi next project onyot ini akan cak mano, Gak? Onyot ini akan terus berevolusi. Wis. Bakal berevolusi. Akan makin banyak. Akan makin banyak. Kami tidak akan pernah mati. Mati. Kami akan terus tumbuh. Wis. Onyot Pride Palembang. Oh, ada backsound-nya juga tuh. Onyot Pride. Aduh, Bang, aduh, ini tagline nih, Bang. Apa? Onyot kenen kanti, sentak menyot lekku. Onyot, Onyot Pride Palembang. Wah. Bakal, bakal, bakal ini, Bang. Ada, ada, ada. Agak dibuat itu. Iya, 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 iya. Tapi kan onyot ini ada, kalau pola postingan dari kalian tuh kan, datang, dia datang kan. Dia datang, namo, nanya namo kan. Iyo. Namonyo dak terlalu onyot. Aku kasih namo onyot. Ganti. Ganti. Wis namo onyot. Oke. Oh, bagus kalau pakai jeans segala macam, onyot nian, tapi jangan ganti kalau kasih kacamata hitam ganti gitu kan. Iya. Setelah itu, coba aku nak ini juga ketawa. Yo, closing. Ketawa, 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 ketawa. Pernah, Bang, dipanggil ini, dipanggil bukan Ak Cengkong Belut, tapi Ak Tew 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 Tew, Bang. Oh. Sumpah, di Angkatan 45 tu. Cak mano dia ngomong? Kan di motor tu lah. Iya, dak, maksud budak tu neriak cak mano? Anu motor. Oh, Ak Tew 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 je. Wow. Ak Tew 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 je tu. Lah capek-capek aku buat namo Cengkong Belut itu. Ak Tew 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 Tew, ya. Dipanggil Ak Tew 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 Tew. Diganggu bocah juga kalau lagi ngonten. Kami tu lah, cak tadi dia ngomong kan, kalau ngonten tu pasti nyari tempat sepi. Kemarin di mano tu, di Bum Baru? Lah di bucu nian kami tu, lah sepi, kami ngeraso dak ada katek kehidupan di sini. Oh, di ini. Apa? PDAM. Iyo, perumahan sepi lah pokoknyo. Depan pom bensin Lemah Abang. Heeh. Lah sudah ngonten tu lah sudah sepi nian katek wong. Dak tau masih ado. Budak kecik. Kak, Kak. Ini, Kak. Oh, ya, kata gua, ketahuan gitu, Kak. Dah. Soalnya follower banyak ini yang 2016 kelahiran, Bang. 2015, Bang. Oh, iya, iya, iya. Sekarang kan pengguna TikTok tuh lebih banyak anak-anak muda sebenarnya, eh. Bener. Kalau yang agak lah berumur tuh ke Facebook biasanya, eh. Yang pro dia. Heeh, yang FB Pro. Pro. Lah coba main FB Pro belum? Dak galak aku tuh. Ngapo? Dak apa sih? Sombong. Belum bae. Bukan, itu dah. Kalau nge-prank sombong itu, ngedebraknya itu nah susah nah. Oh. Untuk meyakini dia. Dia tuh cak ini nih. Berarti kau cuma dua pintu main Instagram sama TikTok. YouTube Short main. Udah ada yang naik? Sudah 21 ribu. Keren, udah ada penghasilan? Belum. Lah, kok bisa? Kemarin tuh, Bang, waktu aku di Sulawesi, ya, naik video aku, salah satu video sampai 6,7 juta kalau dak salah. Short video di YouTube. Kejauhan kau ngomongnya. Nah, short video di YouTube itu tuh butuh 10 juta views. 10 juta views. Yo, harus, kemarin lah sudah 7 koma lebih. Tujuh. 7,1 atau 7,2 lah. Terus? Harusnya kan tinggal beli be atau apa kayak itu kan. Sampai aku kemarin, "Wid, minta video Doraemon gue be, ku-upload di konten aku." Ah, tahu, tahu. Itu lainnya tuh. Channel aku kan. Dak naik juga, Bang, cuma 12 ribu. Ah, pening pala aku. Ujung-ujungnya aku ngambil keputusan, "Sudahlah, aku bakal balik dari nol lagi," ngomongnya. Sudah, aku tinggalke YouTube itu. Begawe aku fokus kemarin. Oh. Iyalah, yang jari dia hampir putus juga begawe di Sulawesi itu. Iya, no, putus, ngapain? Ngapo? Waduh. Masuk mesin. Iya. Gawe dia emang gawe-gawe mesin di Sulawesi kemarin. Putus, Bang. Putus. Kau berapa jam ke rumah sakit? 2 jam. Dari tempat bengkel ke rumah sakit 2 jam, ya? Iyo, dari Bungku. Dah ngocor-ngocor darah. Oh, habis sudah di perjalanan. Iya. Jadi kawan-kawan, Dio ini pernah begawe di salon, ya? Tidak ada pedi-pedi dia bukan. Di ini, di pabrik. Iyo, di pabrik. Hampir putus jari kau. Hampir putus. Tapi ini kuku sebenarnya yang putus, eh? Iyo, kalau ini kan lah tumbuh, Bang. Lah tumbuh. Kemarin tuh kan remuk. Kalau putus tumbuh lagi? Idak, ini remuk, remuk dalamnya, dalamnya remuk. Oh, aduh, sayang nih, coba dah. Nanggung dah nih, coba. Iyo, coba hilang putusnya, nih, ada cerita jadi kan. Ada cerita jadi cak ini, Bang. Iya. Oke, kita ke segmen terakhir ya. Menurut kamu, kita berandai-andai ya. Oke? Tapi aku tidak sombong, demi Allah. Wow. Ya, nanti dulu. Ini pertanyaannya membuktikan kau sombong apa tidak. Oke? Oke, Miga. Miga dulu, Bibit, ya. Boleh, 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 boleh. Misal kau ada duit 2 miliar, harus dihabiskan di hari ini juga, dari jam 6 pagi sampai dengan jam 6 sore batasnya, kau pengen ngapoi? 2 miliar. Beli tanah. Masih ada, cukup duitnya, masih lebih. Terus beli tanah. Beli rumah. Beli rumah. Naikke haji wong tuo. Naikke haji wong tuo, masih ada lebih banyak. Bebini tujuh. Waduh, sombong. Kan, itu. Sombong kan? Tuh, Bang, iyalah, patah. Kita di Islam berapa ini? Dua palingan. Dua. Ah. Tujuh. Lebih limo lah. Ai dah. Oke, masih sisa 1,2 M lah. Bang, pacak ngitung cak itu, Bang, langsung. Iya, kan kalkulasi ada haji furoda misalkan 100. Haji furoda, kau ngajak emak kau 200. Bisa apa lagi? Bini, bebini yang mahar 100, 100, 100. 700. Beli ini aku, Bang. Beli pulau. Oke, agak banyak tuh kalau pulau tuh. Pulo Gadung tapi dia. Ah, iya. Beli pulau untuk apa? Untuk keturunan aku agek tinggal di situ, Bang. Sombong. Kesombongan nak turun kenyo, Wit. Ke anak-anak cucungnyo, Wit. Tidak. Dia dak galak, apa, keluarga dia tuh terkontaminasi dari wong luar. Oh. Makanya dia beli pulau. Introvert tadi, keluarga introvert. Iya, heeh. Keluarga introvert nih kalau meninggal tuh nak ngubur dewek, men tuh, Wit, ya? Iya. Tidak, Bang. Berejo dewek dia. Masih dong. Oh, iya, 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 iya. Terus apa lagi? Masih sisa 500 miliar lagi, 500 juta lagi. 500 juta? Beli apa, Wit? Tahu ku duit kau. Beli ini, be. Beli pempek 1,7 juta butir. Boh. Aku nak ngomong ton tadi. Udah patah aku tuh. Beli pempek. Wit. Iya, ih. Kawan-kawan, bisa kita nilai ya dari pertanyaan pertama baru. Dia dari uang 2 M itu tidak ada yang dia pikirkan temannya Widi. Sangat. Kan katanya kan, katanya kan tuh Widi agek ujungnya. Memang agek. Tapi memang kau, masa kau tak tepikir dengan kawan dewek, partner kau. Tapi seribu dak katek kau enjuk. Dari 2 M itu, aku nak nganjuk Widi deh beli kuota jak 25 ribu. Dak pernah tepikir. Oh, dah, ai dah. Sumpah, dio ni kebiasaan ya kalau beli bensin ya. Tadi kan naik Vespa, set, beli bensin, terus? Set, masuk bensin, set. Dah. Sejingokan. "Oh, ada dak 12 ribu?" Waduh, dak ada 12 ribu samo aku tuh, bisa aku ada duit itu lah. Astagfirullahaladzim. Oh, jadi dia tuh ngisi dulu. Ngisi, ngisi, set lah. Posisi dia dari motor, aku naik. Mamang itu juga, "Kak, bayar." Lah, kebiasaan. Tidak sekali dua kali, sering. Sering gitu. Sering, astaga. Kau tuh dianggap ini pejabat-pejabat daerah yang punya duit itu, eh. Padahal kan sama-sama ya. Oke, Wid, pertanyaan untuk Widi. Wid, boleh. Kalau Miga sukses, Wid, apa harapan kau, Wid? Aku ngombe duit tadi, Mas. Ngombe duit tadi, minta, minta duit tadi ya. Minta duit tadi. Enggak, enggak. Apa? Kalau seandainya kau naik ini, guys, pertanyaan Miga naik. Naik nih, ternyata diundang lah di Deddy Corbuzier, misalnya itu kan. Terus diajak ngonten Widi Salim, kayak itu kan. Apa yang pengen kau omongin, pengen kau harapin? Yang harapan aku? Harapan kau, Wid. Harapan selaku aku yang ngerewangi dia lah maksudnya. Ah. Nge-create konten, bantu, iya, iya, ide segala macam. Harapan aku, komunikasi bae jago, menurut aku. Wow. Ini, bro, baru namonyo baik hati. Jangan beli pulau. Oh, dari di Tojo. Bisa itu. Iya. Dah, dah, dah. Aku dak ado nak minta kagek, oh, tau-tau be bisa caro lah, kirim-kirim duit tu, idak. Dah, dah. Cukup komunikasi be, dah. Komunikasi be, silaturahmi masih terjago. Masya Allah. Sudah itu lah. Ini seneng lah aku dapat bintang tamu yang cak ini, maksudnya rendah hati, dak kayak yang bibini Tojo, dah, dah, segala macam tu. Pulau-pulau tu dak usah. Beli pulau, beli pempek 1,7 ton. Kebanyakan pempek itu. Heeh. Mubazir kan, Wid? Mubazir. Itu tadi kan ciri-ciri orang sombong tadi, Wid, ya. Sombong tadi. Sekarang kita balik ke Widi. Wid, misal kau ada duit 2 M, Wid, eh. Dalam waktu 17 tahun, Wid, nak kau apa, Wid? 17 tahun. Kalau kan dari jam 6 pagi sampai jam 6 sore. Heeh. Kau 17 tahun be. Wah. Pelan-pelan pacak duit tu berarti. Heeh. Pacak beli pempek juga. Masya Allah, keren yang bagi-bagi uang, Wid, ya. Ngapa kau nak sombong? Kau nak sombong tu? Karena 17 tahun. 17 tahun. 17 tahun. Don kan? Tidak. Dan aku beli pempeknyo kan seadonyo bae. Iya. Kayak beli pempek segunung. Dah. Kita beli pempek segunung nih, ngundang keramaian, nah, ricuh kagek. Nah. Nah, itu yang kita pikir ke dampak. Wah, keren. Wis, itu seneng lah, bintang tamu yang cak ini yang smart, future, maksudnya mikir ke masa depan. Terus apa lagi, Wid? Dari 2 M itu? Aku bakal ini sih, bikin kosan. Untuk? Kosan, tapi kagek untuk kawan-kawan yang kurang mampu bisa dapat subsidi. Wow. Keren, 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 keren. Kok kau kasih doain itu, semoga kau memang bener-bener dermawan, yang memang, memang. Kenapa tidak? Ya. Kan harusnya kan cak ini dulu. Iya, iya, oke, oke. Pertanyaan terakhir ya ke Miga sama Widi. Miga dulu. Ga, misal kau akan menjadi orang termiskin di dunia, cuma sampai dari jam 6 pagi sampai dengan jam 6 sore, apa yang akan kau lakukan? Cuma dari jam 6 sampai dengan jam 6 lagi. 6 pagi ke 6 sore. Berapa jam tuh? 12 jam ya? Miskin ya? Ah, jadi orang termiskin, dak punya apa-apa, apa yang pengen kau lakuin? Merenung, Bang. Sombong nian, dak. Nah, kau, Wid, apa, Wid? Misalnya kau jadi orang termiskin di dunia, Wid, dari jam 6 pagi sampai dengan jam 6. Kau apa, Wid? Ya, aku bakal berusaha untuk Iyalah. Kau itu. Coba dibaca sombong nih. Tidak. Sebuah kaum tidak akan bisa ngubah nasibnyo. Nah, itu. Mana ada? Kami tidak apa-apa. Berarti payah. Kok paksa? Apa Allah berpikir, woi, cak mano cak Widi nak berusaha. Usaha. Coba lah balik pertanyaan, coba Widi dulu nih. Ah, baru baca. Boleh. Kita balik ya. Kita balik ke Widi ya. Iya, iya. Oke, Widi, misalkan kau lagi di jalan nih, Wid, ya. Ngelihat anjing kelaparan, oke, sama nenek-nenek kelaparan. Yang mana yang nak kau bantu duluan? Yang bantu duluan? Aku lebih ke nenek. Wah, ngapa, Wid, alasannya, Wid? Karena kagek bisa berdua nenek tuh nolong anjing. Masya Allah, keren, Golden Wis. Sekarang kau, Ga? Apa? Misal, Ga, ada nenek-nenek sama anjing kelaparan, yang mana dulu yang akan kau tolong? Diri aku dulu, Bang, karena aku miskin tadi, Bang. Sombong. Nah. Lo. Sama aku dah. Pertanyaan. Apa? Dia tahu diri sendiri, bro. Kan aku miskin tadi, Bang. Dak, aku juga, yang enam. Iya, iya, iya. Maaf ya, maaf ngomong, iya, maaf ngomong. Aku, silakan, sekarang juga miskin, kan? Nah. Tapi aku masih mikir untuk bisa nolong nenek-nenek. Iya, nabi kita tuh, bro, Nabi Muhammad itu, bro. Dia nolong wong dulu loh, baru nolong diri sendiri. Kok kau tega-teganya sih diri sendiri? Nenek tuh nak mati dengan anjing. Kan tadi dak ada pertanyaan nak mati. Nah, lagi kesusahan, kelaparan dia tuh nak mati. Nah, kalau sampai wong tuh butuh pertolongan berarti kan urgent. Ya, tapi Iya kan? Kalau. Nah, itu nyepeleke kan? Nyepeleke. Nah, situ bela tahu nyepeleke. Ayolah. Kau tuh, aduh ya Allah. Ga, ngapa sih, Wid? Kau punya kawan yang cak ini sih, Wid? Dah tu lah, aku juga, kita juga be lagi, ah, tunggu waktu be lagi. Ga, sekarang gantian be. Kau nanya ke aku. Heeh. Apa? Pilihan yang cak itu. Enggak lah, kamu siap ke di kepala. Langsung be dah juga. Langsung salah. Sudah ya. Langsung be dah. Oh, iya, iya, iya. Oke, sukses sekali lagi buat kawan-kawan Amin, amin, amin. Miga, Widi, dan kawan-kawan onyot-onyot yang lainnya. Ditunggu konten-konten berikutnya yang keren-keren ya. Terakhir, harapan dari Miga, Miga dulu ya, baru ke, boleh, Widi, tentang kontennya. Trauma aku kayaknya. Ini nak closing ini, ini nak closing. Apa harapan deh, bebas, buat kontennya atau buat konten kreator Palembang, bebas. Harapannya semoga kita tercerahkan semuanya. Sudah itu be, Bang. Sudah, Bang, sudah. Bosan saja. Dia tegang ni dia. Iya. Tercerahkan, Wid. Tercerahkan. Iya. Harapannya tercerahkan. Itu, konten, Bang. Itu kan edukasi emang. Oh, iya, iya. Widi apa, Wid? Aku lebih ke ya kompak-kompak yuk kita yuk. Itu. Lah, kan aku lagi. Itu kompak-kompak ya. Oke, kawan-kawan, tidak terasa waktu kita sudah habis. Terima kasih banyak buat kalian yang udah nonton Payo Bercerita ya. Kira-kira ke depan siapa lagi bintang tamu yang bakal kita undang? Silakan kalian jangan lupa subscribe dan komen di kolom komentar YouTube kita di sini. Oke, terima kasih buat Presiden Onyot Palembang dan juga ada Kak Cik Widi. Terima kasih banyak. Sampai ketemu lagi di Payo Bercerita selanjutnya.